Shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèní tá lúshìlv́m shiqshv̀nlv́m dvng nvng seng we shvngkà taq nø dongzøl rvtnø shiqshv̀nlv́m dvng svng zá dvzv́l we vl má wa we kaq vgo taq kèní dvtit tvlelv́m íe. Chø̀m vrv̀m taq dongzøl wa we pv̀n vl we íe. Temvlòng nø chø̀m cv̀ncǿng mvdá ngò rvt nv́m dvtuq luq we chø̀mrì taq luq mvlòng v́rsha we íe. Vsvng tiqmaq nø dongzøl svng yv̀ngò ke svre wedø vsvng temvlòng nø dongzøl svng númshì we íe. Chø̀m vdúng shvrà vrv̀m taq v́rsha nø vsvng kaq ke we mv-vl ínìgø bakteria vna angmèrì svng chø̀m vdúng taq gúng dvzv́l we vna angmè tiqpv̀n í rvt dongzøl taq kèní vna angmè nø vsvng góng vdòng taq gvp dvzv́l we vna angmè tiqpv̀n íe. Dongzøl angmèrì taq Salmonella, Staphylococcus rì dø í we vna angmèrì svng yv́ng lúnshì we í nø we vna angmèrì nø puqwá za we, puqwá vshung we, gvnkeng vna, svyø̄ bǿm vna dø í we, puqwá nvng seng we, svyø̄ taq vna bø̀nlv́m svng svre rà we íe. We vnarì bǿn dvzv́l we mvdø̀ng nø dongzøl angmèrì nø vsvng ngí v́mlv́m aqlv́m v́mpàrì mvdv̀m di we v́mpàrì mvdv̀m taq cizi we nvng niqsháò we rì taq kèní vsvng gúng vdòng svng dongzøl taq kèní vna angmèrì gòng ra we svng shvdiqshì ra we íe. Dongzøl rvtnø vsvng ngí mvdǿmò we tiqpv̀n nø dvtmà búngpv̀n svng bǿn dvzv́l we íe. Dongzøl ò gúng vdòng taq vl we angshøngrì rvt màdu we dvtrì bǿnshàe. Màdu we dvtrì kèní bø̀n we vnarì nø poqlàng taq mvshè weí mvcaq nø za werì bǿnsha we íe. We mvdv̀m gàngjvt vna vl we vsvngrì nvng vsvk cv̀m we cv̀mrérì taq té mvlùng bǿnsha we íe. Shiqshv̀nlv́m dang nvng seng nø dongzøl svng vyáshì rà we dvgá tiqpv̀n dang gø vl we íe. Wedang nø dongzøl svng híí èrvm bǿà we í nìnø hí svng dvshaqí shv́rrà we nvng dongzøl svng híí rvm bǿà we shvrà svng dvshaqí shv́rràe. Híí nvrvm bǿà we dongzøl svng dvshaqí gorràe. Dongzøl té mvlùng v́rsha we shvràrì nø chø̀m gótung v́mpà køtcǿng kíkúngrì gv̀lò we shvràrì, mvsòlè gàbukrì gv̀lò we shvràrì taq té vl we í rvt we shvràrì svng kadvgvp gø dvshv̀n dvshv́rràe. Wervtnø shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq ya dongzølrì nø chø̀m vdúng nv́m duqtuq í we shvràrì dvgá vsvng shiqshv̀nlv́m dang nvng seng we tvrà dang svng gø shvdiqshì rà we tiqpv̀n í rvt vdè chø̀m taq dongzøl màvllv́m lúnshì dv́ngte chø̀m shànshér we svng wá ràe. Dongzøl rvtnø mvdv̀m taq shø̀n bǿngà we dvtmà du we rì í daq nìnø zì shvra wunrì svng dvshaqé dvtan shvngøtshì nø zì dvjv́ngshìlv́m wàì wvng dvtit tvle we kà íe. Shvngbe kaq svng oqà.